Saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, nĩkwatya nĩwatinda nesa. Vaa nĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nyie nĩtawa Stephen Muema, nĩ saa 7 saa sya vaa Kenya, nĩ ĩvinda ĩseo ya kũmanyĩthya maũndũ ala methĩwa twambĩĩsye. Maovisa ma mũvĩa wa kũitana na ũlũsani na kũlũnga mĩtuo, EACC, nĩmoosa kĩtheka kĩmwe kya lato wa silingi milioni 50 kĩla kĩnakũmbĩtwe nĩ kĩtongoi kĩmwe mũsyĩnĩ wa Masakũ na kwambĩĩa kwaka mwako, ĩndĩ koti ũũngamie ĩseso yĩu. Ĩtambya yĩĩ ya ũmũnthĩ yooka ĩtina wa koti wa itheka na mawĩthyũlũlũko mũsyĩnĩ wa Masakũ kumya ũtwi wa kĩtheka kĩĩ kĩtũngwe silikalĩnĩ. Ũu waumbũlwa nĩ David Too, ũla nĩ director wa maũndũ ma mĩao mũvĩanĩ ũũ wa EACC kavindanĩ kala weethĩwa na ũneeni na andĩki ma maũvoo kĩthekanĩ kĩĩ. It's a piece of land that was recovered through a court process. The commission investigated an allegation of illegal alienation of land, which was carved out of a government premises. As we can see on the sides, there is a government house, and this is part of the compound of the government house, which belongs to the Ministry of Housing. So upon receipt of the allegations, the commission investigated and thereafter instituted a suit for the recovery. And on the 26th of January this year, the court passed judgment in favor of the commission, declaring the alienation of the said piece of land null and void, that it was allocated when it was reserved for use by the government, by Ministry of Housing. So we are here to announce to the public that public land should be safeguarded. There is no need for the government to try and buy parcels of land when in the past instance it had their own parcel. So the EACC continues to enhance the recovery of properties that have been illegally alienated by public officials. And we are going to file recovery suit for all properties that have been illegally alienated within the region. Currently, we are pursuing parcels of land within Machakos, Kitui, Makueni, and, yes, Kitui, and even Kajiado. There are parcels of land which have also been alienated. And for instance, there is land belonging to Kenya Prisons, where 13 parcels are currently subject of a court process. We are also pursuing recovery of the same. Twĩsonga na mbee, ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, nĩwaĩkĩĩthya kana aendeea kwĩkala nthĩnĩ wa kyama kya ODM, easya kana kyama kĩĩ kyatiiwe nĩ mũtũtia Raila Odinga nthĩnĩ wa mũvango wa broad-based na kĩendeea kwĩkala mũvangonĩ ũũ mũvaka mwakanĩ wa 2027. Ngavana Nassir, ũla ĩngĩ nĩwe mũnini wa mwene kĩvĩla wa kyama kĩĩ kya ODM, easya kana kyama kĩĩ ĩvinda yakyo ya mũthya ya kwĩthĩwa nthĩnĩ wa ũlei nĩ mwakanĩ wa 2027, nĩkwĩthĩwa ĩtina wa ũsakũani ũũ ũkĩte, kyama kĩĩ kĩkaseũvya silikalĩ kana kwĩthĩwa nthĩnĩ wayo. Chama changu ni ODM. Sibanduki, sitoroki, tunalinda ground kama ni ODM. For the avoidance of doubt, yaani ile hakuna hivi wala hivi. Sasa baba akatuacha, kila mmoja anaongea kivyake, lakini mi naongea vile ninavyofahamu mimi kama Abdulswamad Sharif Nassir. Baba ametuacha, akasema, "Nimewaacha katika hii broad-based, kutakuwa na mambo ya hii alama 10, muanze, tuanze kuidadisi." Katika wale wako juu pale, baba alikuwa akikaa hapa katika mkutano, mi nakaa hapa. Na mimi nilikuwa nikikopi, kwa sababu naangalia vile alivyokuwa anaandika katika faili yake, na mimi naandika pale, nakopi mimi vile alivyokuwa akiandika. Sasa msimamo wangu, na ndio msimamo ambao kwamba ni msimamo rasmi wa chama cha ODM, ni kwanza tutaendelea na hii broad-based hadi mwaka elfu mbili ishirini na, ikifika mwaka 2027, mimi nilikula tear gas Election tatu. Kila mwana ODM, ukiona maandamano inafanywa, wewe kama mwana ODM, protect yule mtu ambaye kwamba, maanake hata hatujui chama yao ni gani, sijui ile, whatever it is, protect them, wafanye maandamano yao, wakimaliza maandamano, waende nyumbani kwa amani. Sisi ni wale ambao kwamba tunaamini demokrasia na tunaamini katiba ya Kenya vile inavyoongea. Wasione ya kuwa kutuambia lugha ya maandamano tutatishwa. Mtu mzima hatishwi nyau. We joined the broad-based government for purposes of ensuring that we have a united country, not a divided country. We joined the broad-based country to ensure that our country prospers and shall not falter. We joined hands so that we can be able to ensure we cross where we are right now until 2027. Read my lips when I say this. ODM will cease being in the opposition after 2027. Two things are going to happen. We'll either form government or we'll be part of government. Mwene kĩvĩla wa kyama kya DP, Peter Ndubai, nĩwakũlya silikalĩ ya Kenya Kwanza kũvĩtya mbee kĩsomo kĩte ndĩvi na kya lasima nthĩnĩ wa sukulu sya mũsingi na secondary, kũĩkĩĩthya amanyĩw'a onthe nĩmalika nthĩnĩ wa senior secondary. Ndubai easya kĩsomo kĩendee kwĩthĩwa na maũmũ maingĩ, nĩkwĩthĩwa oyu amanyĩw'a mbee wa ngili maana mũonza mainamba kũsyoka sukulu nĩ kũkosa fees. Aikũlya silikalĩ kwongelanga ilovia ila itumaa sukulu kũĩkĩĩthya amanyĩw'a nĩmasoma, na vai mũmanyĩw'a ũnavingĩwa nza savalĩnĩ ĩĩ ya kĩsomo. Many things disturbing Kenyans. Free education. Free education, it is compulsory according to our constitution. And most of the people, they go to school because they want to come out of poverty. Kenyans in the village, they are not able to take their children to school, so poverty will continue. When we have educated the community, we have educated youth, the country will benefit through skills labor. That family will benefit. That's how they come out of poverty. That person itself, the student, will benefit because they will come out to get employment in Kenya or outside Kenya. So we are, tukiwa Democratic Party of Kenya, tunauliza the government of the day, they make it compulsory for every child to go to school. Our constitution says so. Because the parents are only able to feed the children during holidays. So don't discourage our children from going to school because of school fees. Kibaki, the Kibaki era, he introduced free education. Free education ikaendelea, na you remember Kibaki budget was smaller than the budget of this government. So how did they manage to implement free education the first 100 days? We are telling Kenyans, we need to ask questions, we need to be told what is happening, because the education system is not working properly. We need children back in school, we need the parent to be able only to provide the food, no payment, nothing to be paid, so that we encourage 100% transition. Wĩtani nĩ ũmwe kwa nzama nene ya ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma alimũ ya KNUT vaa Kenya yĩw'a ũkũlyo wa alimũ ma Yatta Masinga wa kwenda ũnyuvani wa kĩvĩla kya mũandĩki mũnene ngwatanĩonĩ ĩĩ ũvonge wa Yatta na Masinga ũsyokewe. Ũũ nĩ ĩtina wa ũla ũnokitĩa kĩvĩla kĩĩ kya mũandĩki mũnene wa ngwatanĩo ĩĩ Yatta na Masinga, Richard Mutinda Kitaka, kũũngamw'a masembanĩ a ndatĩkanĩ ya mũthya, ũla ũkwasya nũthakĩtye ĩkoani kotinĩ kũleana na kũnyuvwa kwa Michael Kasimba Ngui ta mũandĩki mũnene wa ngwatanĩo ĩĩ ya KNUT ũvonge wa Yatta na Masinga. Na nũndũ kũneethĩiwe mũthenya ũsu wa ũsakũani, ũla ũnatongolw'e mbee nĩ nomination, na vala nĩnavikĩie na ũnewa valũa ũnaĩ mwene, wesaĩthĩa nditonya kũsonga mbee na kũvikĩĩa kũsakũa nĩ alimũ. Kuma vau weethĩwa nĩthĩĩtwe nĩthukĩĩsye maũneeni ma alimũ ngalĩko syonthe, na nĩenda kwasya nĩnĩw'ĩte kĩĩo kya alimũ, o na ngamanya kana o na kũya wĩanĩ mayĩũtonya ũsomethya, meĩtha makomee mesa, mayĩombolesya me imbi nũndũ wa kĩko kĩla kĩneekiwe. Na ĩndĩ ndyasya alimũ mathĩna asu me namo nĩnĩendee namo maelewa. Na kuma kĩu kyeethĩwa, nĩnosete matambya aa. Nĩnĩendete ovisinĩ wa KNUT head office mala elĩ, na kĩu kĩineany'a, o na nĩnavikĩie kũi kotinĩ, vala nĩnaandĩkĩthisye kũlea kwĩanĩwa, na ngũlĩtye koti ĩlikĩlĩle ndeto syakwa. Na ĩndĩ kũu kw'onthe nĩnaendie, nambĩĩe na headquarter KNUT, nĩ na ũũ wa ũkũlya, na kethĩwa ĩvatonyeka, kĩĩ kĩkũnwa na mĩtũkĩ, nũndũ tĩinesa kũana kĩvĩla kya executive secretary, kĩla alimũ ma Yatta na Masinga sub-county isu syĩlĩ meĩ na wendi mwingĩ mũno ũtongoinĩ wakwa, ĩtina wa takwatĩanĩa maũndũ maingĩ, na masyaĩtye ũndũ namathũkũmĩte ta treasurer kwĩtina. Ĩndĩ ndiũkũlya head office kwa ndaĩa na mĩtũkĩ ĩla ĩtonyeka. Wĩa ũsu wakwa ũkwatanĩe na wa alimũ ma Yatta na Masinga woswe maananĩ, na ethĩwa nĩvatonyeka, maitũma o andũ elĩ mokonee na kũu kwitũ Yatta na Masinga, tũtetheanĩsye kwonethya alimũ ve wĩkwatyo. Na nĩ mũsyaĩĩsya mavoo asu matũnenga mwanya twĩsembe ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, na nĩtũkĩte ĩngĩ na mavoo meangĩ. Nĩ nzeve nzaũ, wasya nĩ mweũ. Mũtongoi, yĩ Mũtongoi TV, o ũndũ ũmwe na Mũtongoi FM, twĩkũkĩa na ĩkinya yĩngĩ. Ilungu mbailu, ilungu silato, namo mawasya nĩ mawasya ma kwendeesya. Oh yes, kĩsese kya Mũtongoi FM, twĩ kĩla vandũ Ũkamba, Masakũ, Kitui, nĩtũkwatya kwĩsĩla 103.3 FM, na o ĩngĩ Makueni na mawĩthyũlũlũko, nĩtũkwatya kwĩsĩla 100.2 FM. Ngalĩko sya Voi nginya Mombasa kĩw'ũnĩ nĩ 102.9 FM. Mũtongoi TV, nĩtũkwatya kwĩsĩla Pang o ũndũ ũmwe na Signet. Mũtongoi, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ketha ndũthĩna ndũke, Nature Vital ũitwe. Andũ ma Makueni, nĩtũsyokethetye ĩngĩ. Nature Vital Wellness Center, tũyũlĩtwe nĩ inyw'ĩ Wakana wa matukũ 5 mweinĩ wa kelĩ. Tũkethĩwa Wote, mũkaawanĩ wa Joyland Villa, naw'o Wakatano wa matukũ 6, tũyĩamũkĩa Emali. Eden Mart, first floor. Lakini tũivika matukũ asu, no ũtũthokee ilinikinĩ sitũ, ila syĩ Masakũ Asante House Building, first floor, kũng'ethanĩsya na Susu Center, kana ũtũthokee kilinikinĩ kitũ kĩla kĩ Tala, o wavĩtũka soko wa Malikiti, kana ũtũthokee Matu MB Plaza, second floor, ĩũlũ wa vengi wa Cooperative Bank, kana Mlolongo, Hotel Connection, Connection Plaza, first floor. Kana ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833, kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833 kana 0757590590. Nature Vital Wellness Center, your home of total wellness. Nũkũtweleka na wĩti mwaĩlu. We nĩwĩw'ĩte ũlũ wa Mumbuni Technical Training College, na ĩla nĩmbandĩkĩthye nĩ ũvũngũ wa silikalĩ wa TVET. Oyu memũmanyĩthya kana kwosana kwa amanyĩw'a mwakanĩ wa 2026 yu nĩ kuendee. Twĩna courses sya diploma, ũndũ ũmwe na certificate, na artisan courses kwa ala maminĩte grade 9. Kwa ndivi yanĩe mũvuko waku. Twĩna courses ii nthĩnĩ wa ũvundi nĩ mechanics, welding, electrical, electronics, carpentry, plumbing, dressmaking, hairdressing, beauty therapy, o ũndũ ũmwe na masonry. Twĩna catering, hotel management, o ũndũ ũmwe na tourism. Maũndũnĩ ma biashara nĩ business administration, information technology kana IT, secretarial, o ũndũ ũmwe na computer studies. Ũteleva nĩ ngalĩ nene na nini, bodaboda, o ũndũ ũmwe na tuktuk. Mĩtiani nĩ kuma National Industrial Training Authority, ĩsu nĩ NITA, o ũndũ ũmwe na City and Guilds kuma UK, NEC, o ũndũ ũmwe na NTSA. O ĩngĩ, nĩtũtetheeasya amanyĩw'a maitũ kũmantha mawĩa. Twĩna nyũmba sya ũkoma kwa amanyĩw'a maitũ, na o ĩngĩ mbongenĩ ilĩ nĩ Masakũ, o ũndũ ũmwe na Makĩndũ. Kwa ũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla kũkũna simũ kana o kũtũma ũtũmani, ĩsu nĩ SMS, kwĩsĩla 0723376695. Ĩsu nĩ 0723376695. 0733205916. Ĩsu nĩ 0733205916. No tũsisye kwĩsĩla website, ĩsu nĩ www.mumbuniengineeringcollege.ac.ke. Mumbuni Technical Training College, vala kĩsomo kyatĩnĩkie. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic, ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya, nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩkĩĩwe ũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wakwambĩlĩlya matukũ 2 mwei wa kelĩ twĩ Makĩndũ Sky Go Shops kũng'ethanĩsya na Mumbuni Driving School kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ matukũ 3 Kathonzweni, Wind Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3 kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 4 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 5 twĩ Mombasa Changamwe Ng'omo Plaza, katĩ katĩ wa Cooperative Bank na KCB Bank. O ĩngĩ, wa kana ũsu matukũ 5 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naekana Booking Office. Wa katano matukũ 6 twĩ Wote, katĩ katĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 7 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. O ĩngĩ, wa thanthatũ ũsu matukũ 7 twĩ Mutomo stage ya Mutha ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi, na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya nĩtwasyokethya kĩvũ mũnene wa kĩvalo kya Lower Kaiwani kũ Kaiwa kũya Kathiani. Jeremiah Makau nĩwenda alimũ anene na aũngamĩi ma masukulu kũeka kũtũma amanyĩw'a mĩsyĩnĩ kũlatya mbesa sya maeloo ma sukulu. Kĩvũ Makau easya kana ve waĩlu asyai makatwaĩsya ũneenany'a na sukulu ĩũlũ wa kũĩva fees vate kwananga ĩvinda, nĩkwĩthĩwa ĩla amanyĩw'a meũtinda nzĩanĩ mekomana na mĩisyo na mĩtuo ĩte mĩseo. Ethĩwa nĩwĩĩta asyai na mweeka agreement ya kũĩva levies in schools, ndũneeka agreement na syana. Ngewa ya syana lelũ hatutaki, uniform ikae shule. Ũvoo ũsu nĩnĩendete ovisinĩ nĩkomanĩa syana lelũ. Akana kakasome ndĩĩ. You better partner with my office. Etha nĩ agreement weekie na mũsyai, tutafuatilia huyo mzazi, maana mtoto hakuweko. Kwa nini tumharibie wakati? Sasa mimi this year, my operation, watoto wakae shuleni, mzazi alipe, mzazi kama halipi aletwe kwa ofisi yangu. Na kama sitawasoma, nitawaita kwa ofisi yangu. Kama sitawaita kwa ofisi yangu, nitawakujia nyumbani. Nũndũ wa challenge cha insecurity. Na tito no kũnenga mwana wĩko ũndũ wenda wanange kĩsomo. Hapana. Will come for you. Mchana tu. Maana tuko na ujinga mingi na wanafunzi wengine wanaanza tu michezo tu. Na ũndũ iwe kavivisye domu. Nĩnakiwe mheshimiwa, vandũ va ũtwaa mbesa vandũ vangĩ aete milinĩ. Na wanaanza tu vituko hapa, wanachoma shule. Mũsyaĩĩsya, tũiminũkĩlya, mwene kĩvĩla wa amũika ngwatanĩonĩ ya amũika ya Mwingĩ Gen Z Revolution, George Mũsyoka, nĩwatũla mũtĩ atongoi na mũvĩa wa ũseseei ĩlembetanĩ ya Mwingĩ kwa kĩla ũkweta ta ũleelete mũno kũkitana na ũtũmĩi mũthũku wa ndawa sya kũmila kĩsionĩ kĩu. Aineena na Vilingi wa Maũvoo, George Mũsyoka nĩwaweta ũtũmĩi wa ndawa ii sya kũmila ta wothothete vanene kwanangĩka kwa amũika. Hosea Kĩmanzi. Aineena na Vilingi wa Maũvoo, George Mũsyoka eweta ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila ĩlembetanĩ ĩĩ ya Mwingĩ ta wothotheete vanene kũvalana kwa mathayũ ma amũika. Aitũla mũtĩ mũvĩa wa ũseseei kwa kũleela kũkitana na ũtũmĩi ũũ wa ndawa sya kũmila. Twonete ũtũmĩi wa ndawa sya kũlevya wĩkinyĩte mũno vaa ĩlembetanĩ ya Mwingĩ, na nĩ kĩndũ kĩthĩtwe kĩte kĩseo kũla kwĩ amũika maitũ, nũndũ nĩmo maũtũmĩka mũno, makũafektiwa mũno nĩ ũtũmĩi wa ndawa sya kũlevya. Ũkwona syana o nini syĩtũmĩa ndawa sya kũlevya, angĩ ũkwona moosya direction ya maisha, na ũkwĩthĩa mayũmanya ũndũ makwĩka na makũafektika maishanĩ moo. Mũvĩa wa ũsalama nĩwĩthĩĩtwe ũlekete mũno kwakikisha kana nĩwavetanga syĩndũ isu katĩkatĩ ya amũika maitũ, mũno mũno vaa Mwingĩ. Nĩenda o kũlya ethĩwa nĩvatonyeka andũ ala monthe me itengonĩ sya ũsalama na atongoi onthe majaribu ũndũ matonya tũtetheanĩsye kumya mũmaitho kwĩtwa ndawa sya kũlevya nthĩnĩ wa amũika maitũ. O wĩ o vo, nĩwaendeea kũtũla mũtĩ atongoi kũthothea amũika kũlika ũtũmĩnĩ ũũ wa ndawa sya kũmila, kwa kũmowĩa imwe sya ii ndawa, aikũlya mũvĩa wa amũika na mathaũ kaundinĩ ĩĩ ya Kitui kũlikĩlĩĩla kwovosya amũika thĩnanĩ ũũ. Na tũsisya atongoi maitũ ala nĩmo kielelezo, twaĩle kwĩthĩa tũkwona makĩtethya amũika maume ndawanĩ sya kũlevya. Amwe moo nĩmo mo promote ũtũmĩi wa ndawa sya kũlevya, kũka memathoea vangi, memathoea mbũki sya ũnyw'a, mĩkũka, na syĩndũ sya mĩthemba ta ĩsu. Na ũkwĩthĩa kwa nzĩa ĩmwe kana ĩla ĩngĩ, maisha ma amũika maitũ nĩmaafektĩka. Mũvĩa wa youth na mathaũ vaa kaundinĩ ya Kitui, nĩmalikĩlĩĩle katĩ, wĩsa kwĩthĩa nĩmatetheesya amũika maitũ mekaĩe ndawanĩ sya kũlevya. Na meke kũtwĩa amũika nĩmo atongoi ma ũnĩ, namo amũika mendee na kwanangĩka ũmũnthĩ. Kwoou ũnĩ tũikethĩa na atongoi. Ĩsu nĩ generation ĩendee na ũthela. Kũu nĩw'a nĩkaa kwĩtya wĩtano kwĩ atongoi maitũ na andũ onthe ala me silikalĩnĩ matonya kũtetheesya kũkitana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũlevya, meove kavyũ ũkũlĩ na makumĩla, nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩtwatetheesya amũika meke kwaĩa ndawanĩ sya kũlevya. Kavindanĩ kau, George Mũsyoka nĩwatũla mũtĩ mũvĩa wa ũseseei ĩlembetanĩ ĩĩ ya Mwingĩ kwa kũendeea kũsyaĩĩsya viasala wa syũthi ngũne mũũngũ ta tũnyonde mũsyĩnĩ ũũ wa Mwingĩ, na ũla ũtumĩte amũika aingĩ makwata mwanya wa kwĩkala mana na kũlika ũtũmĩnĩ wa ndawa ii. Nĩtwĩthĩĩtwe tũkwona syũthi na gambling syendee mũno, syĩkinyĩte mũno vaa ĩlembetanĩ ya Mwingĩ, ila ikũthothewa nĩ ũlegevu wa itengo sya ũsalama. Na myaka yona kwĩ ĩtina, ũndũ wa gambling nĩwavataniw'e nĩ board ĩla ĩlũngaa syũthi na gambling vaa nthĩ ya Kenya. Na ĩndĩ, vaa Mwingĩ no tũkwona syendee, tũkwona ũnyonde na syĩndũ ingĩ sya mĩthemba ta ĩsu, draft syĩkũthwa vaa mĩtaanĩ nĩ amũika maitũ maingĩ ala mate na ũndũ wa kwĩka. Nĩvatonyeka atongoi makaumĩla, makatetheesya kumany'a syĩndũ ii vala ve amũika maitũ, kana ũkesa kwĩthĩa nĩmethĩa na direction ya maisha, na methĩa na ũndũ ma kwĩka, na motetheeswa kũmantha wĩa, nĩ kana meke kwĩlikya mĩtugonĩ, nũndũ melika mũno, nĩ kwĩthĩa ve na ũndũ matonya kwĩka. Kwoou gambling isu nĩsyaĩle kũolangwa, kana sya regulatwa, ũkethĩa syĩkwananga amũika maitũ vaa kĩsionĩ kitũ kya Mwingĩ. Ngĩrivotia Vilingi wa Maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kaundinĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Nĩ mũsyaĩĩsya, maũvoo asu ma Hosea Kĩmanzi nĩmatũĩte mũthya wa Vilingi wa Maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Nyie nĩtawa Stephen Mwema. Nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya, twĩthĩane ĩngĩ kwendanĩ kwa Mwĩai.